Vandaag basteln wi tosamen wat för'n Valentinsdag. Du bruukst en quadratischen Blatt Papeer, an'n besten root of rosa of lila, en Scheer un en lüttjen Klebestreifen. Toeerst snittst du dat Blatt eenmal in't Midden dör. Du bruukst nämlich blot een Hälft un kannst denn mit de tweede Hälft achteran gliek noch en Hart basteln. De Hälft, de du nu hest, knickst du eenmal längs in't Midden. Un denn eenmal van disse Siet hier na de anner Siet hen. So sücht dat denn ut. An disse ne'e Knicklinie hier faltest du nu de lange Siet na baven hen. Un dat Glieke maakst du op de anner Siet ok nochmal. So sücht dat denn ut, van vörn, van achtern. Nu de bavenste Kant eenmal bit na't Midden runnerknicken. Weer op de een Siet un op de anner Siet. Beide weer openmaken un denn noch eenmal van baven bit na't Hälfte hen runnerknicken. Nu sünd wi al haast kloor. Du bruukst nu blot noch de Ecken dor rin maken. Buten, binnen un op de anner Siet buten un binnen. Kiek, dat dat genau de glieke Ofstand is, dat dat goot lett. So sücht dat Hart nu ut. Achtern geiht dat en bietje utenanner, dorum packen wi dor en lüttjen Klebestreifen op, denn hollt dat goot tosamen. Kloor is jo Hart, dat ji wunnerbor in en Book steken könen as Lesezeichen un dat ji natürlich för Valentinsdag nutzen könen, aver ok so immer mal an en leven Minsch verschenken könen.